Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Мирса историяын медся вир кисьтана тыш. Конечно, важно помнить всю нашу историю. 200 минут лыддьысьӧмӧн Комиын казьтыштісны Сталинград вӧсна тыш. Коми петасъяслӧн аскиа лун. Миян коми газет-журналъяс — тайӧ республикалӧн достояние. Республикаса юралысь аддзысьліс коми газет-журналлӧн шӧр редакторъяскӧд. Стрӧитӧны, но эмӧсь мытшӧдъяс. Надеемся очень, что до конца этого года этот объект будет введен в эксплуатацию. Республикаса кар-районъясын кыпӧдӧны куим физкультура шӧрин, кор найӧ воссясны. 80 во сайын сӧветскӧй войскалӧн вермӧмӧн помасис Сталинград вӧсна тыш, мирса историяын медся вир кисьтана тышкась. Тшупӧда пас кежлӧ Национальнӧй библиотекаын котыртісны «200 минут лыддьысьӧм — Сталинградлы сиӧмӧн» акция. Кывбур да висьтъясысь юкӧнъяс лыддисны школьник да студентъяс. Ставнас матӧ 70 морт. Акциялӧн шӧр мӧвпыс — казьтыштны сы йылысь, мый оз позь вунӧдны. Кыв сета Ксения Мишариналы. 200 лун да вой. Сталинградскӧй тыш — миян историяын тӧдчана лоӧмтор. Гитлер мӧвпаліс босьтны карсӧ, ӧд тайӧ вермис восьтны туй Кавказӧ, кӧні муын куйлӧ уна мусир, Кубаньӧ, озыр видз-му овмӧс инъясӧн, да Волга ю дорӧ, мый петӧ Каспийскӧй саридзӧ. 1942-ӧд вося июль 17-ӧд лунӧ пансис тышлӧн медводдза дорйысян тшупӧд, мый муніс ноябрь 18-ӧд лунӧдз. Фашистъяс вӧлі водзвыв нин юклӧны босьттӧм карсӧ, а сэк кості Сталинград дорын гусьӧн чукӧртчисны войскаяс, кодъяс дасьтысисны пасьвартны вӧрӧгӧс. Ноябрь 19-ӧд лунӧ Гӧрд Армия петіс контрнаступлениеӧ. Уже к исходу дня 20 ноября 1942 года оборона 6-го румынского армейского корпуса была прорвана. Командование корпуса не осознало масштаб советского наступления, полагая его локальным контрударом, и поняло масштабы катастрофы, когда связь и управление войсками были прерваны, а взаимодействие дивизий корпуса нарушено. Та кадсянь 43-ӧд вося февраль кыкӧд лунӧдз сӧветскӧй салдатъяс пыр вермисны. Сталинградскӧй тыш, историкъяс серти, войнаын тӧдчана вежсян здук. Буретш сэксянь Германия омӧля нин тышкасис, а кык во мысти сетчис. Колис 80 во, но ми пыр на видзам салдатъяс йылысь память. Гижӧма уна небӧг, дасьтӧма фильмъяс, тэчӧма уна сьыланкыв. Быд во тайӧ лунӧ страна пасьтала нуӧдӧны быд сикас мероприятие. Комиын тайӧ — «200 минут лыддьысьӧм — Сталинградлы сиӧм». Вообще акция проходит уже с 2018 года. Акция пансис 2018-ӧд воын. Таво ми тшӧтш пырӧдчим, локтісны матӧ 70 велӧдчысь 20 велӧдчанінысь. Найӧ лыддьӧны Сталинградын тышлы сиӧм гижӧдъяс. Сыктывкарса ныв-зон лыддьӧны Ольга Бергольцлысь кывбуръяс, Юрий Бондарев, Василий Гроссман, Константин Симоновлӧн романъясысь юкӧнъяс да уна мукӧд гижӧд. Мероприятие мунӧ 200 минут, Сталинградса тышлӧн лун лыдпас мында. Я чту память об этом событии. Меным нимкодь, ме пырӧдчи. Конечно, важно помнить всю нашу историю. Колӧ тӧдны миянлысь история, став кадпасъяс. Пыдди пуктыны пӧль-пӧчьясӧс, кодъяс тышкасисны, мед ми вермим талун овны. Торъя нин тӧдчана память талунъя лунъясӧ, кор миян страна бара нин тышкасьӧ вӧрӧгкӧд и передӧвӧй вылын миян бать, верӧс, пиян да вокъяс. Вот нынешний момент, когда наши ребята Ӧні, кор миян боечьяс дорйӧны чужан му, налы быть колӧ тӧдны да юрын век кутны миян бать да пӧльяслысь повтӧмлун, да кыдзи ӧтувтчисны сӧветскӧй йӧз. Талун и Россиялы колӧ ӧтувтчыны. Нӧшта и томуловлы колӧ тӧдны та йылысь, тӧдны, кымын морт пуктісны ассьыныс олӧм Айму вӧсна ыджыд тышын. Сталинградскӧй подвиг йылысь память видзӧны оз сӧмын йӧз, но и, буракӧ, ачыс карыс. Ноябрь 19-ӧд лунӧ Сталинград улын миян салдатъяс петісны фашистъяс вылӧ, Победа лун, июнь 22-ӧдӧ — шог лун, август 23-ӧдӧ — Сталинградын ыджыд бомбардировкаын усьӧмъяслӧн память лун, мӧдӧд мирӧвӧй тыш помасян лун, сентябрь мӧд лунӧ, да февраль кыкӧд лун, кор помасис Сталинградса тыш. Тайӧ квайт тӧдчана лунӧ ӧнія Волгоград бӧр шусьылӧ Сталинградӧн. Ксения Мишарина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. Москваын та лунъясӧ котыртісны журналистъяслысь аддзысьлӧм. Та дырйи тӧдмӧдісны выль регионъясысь журналистъяслӧн уджӧн. Донбассысь войтыр висьталісны, мый найӧ венӧны, медым быд лун дасьтыны юӧръяс. В регионах России людей, ну, журналисты, они ведут друг друга как конкуренты, а на Донбасс не так. Мы все соратников, мы все понимаем, что у нас есть один враг, у нас есть война информации, и что нам нужно все работать вместе, а не против друг друга. Те представители СМИ, которые здесь присутствуют, они, безусловно, в курсе происходящего в Донбассе. Ну, какие-то моменты, конечно, незнакомы, и только мы должны им объяснить. Это смыслы, как это все произошло, почему Донбасс встал в свое время. Францияысь журналист Кристель Неан важӧн нин зільӧ висьтавны, мый збыльысь вӧчсьӧ Донбассын. Та сійӧс ёна дзескӧдісны. После того, как Кристель приехала в Донбасс, на нее на Украине завели уголовное дело, и, конечно, она попала на сайт «Миротворец». Там, кстати, вот отсюда не вижу, но там написано, что она нацистскую пропаганду. Да, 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 это пропаганда российского нацизма и фашизма. Да. То есть люди на полном серьёзе считают, что она пропагандирует нацизм и фашизм. Аддзысьлӧм дырйи дасьтісны Донбасслы сиӧм ӧкмыс медиапроект. Ӧткымын йылысь висьталасны регионса телевидение да газет-журналъясын. Асыв кості Владимир Уйба аддзысьліс коми газет-журналлӧн шӧр редакторъяскӧд. Та дырйи сёрнитісны тайӧ петасъясыслӧн аскиа лун йылысь. Казьтыштам, республикаса юралысь медводдзаысь аддзысис коми газет-журналӧн веськӧдлысьяскӧд. Таво коми печатьлы тырас 105 во. Кольӧм нэмся 18-ӧд воӧ петіс «Зырянская жизнь», коді 91-ӧд восянь шусьӧ «Коми му» газет. Если мы что-то делаем, что-то говорим, тем более, да, слово это вообще сегодня и всегда самое серьёзное оружие, то мы, безусловно, должны так жить. Не просто говорить, а жить так. И если мы работаем и выпускаем журналы, газеты на коми языке, то уж точно совершенно этим должен быть и жить близкий круг. В противном случае, ну, это, тогда это просто, извините, работа, а не смысл жизни. Республикаын коми кыв вылын йӧзӧдӧны челядьлы сиӧм «Би кинь», том йӧзлы «Йӧлӧга», шмонитана «Чушканзі» да литературнӧй «Войвыв кодзув» журналъяс, а сідзжӧ «Коми му» газет. Миян коми газет-журналъяс — тайӧ республикалӧн достояние. Сы вӧсна мый буретш татшӧм петасъясыс гежӧд национальнӧй республикаын эм. А шуам, сёрнитны кӧ «Чушканзі» журнал йылысь, кодлы таво тырис 65 во, татшӧм журналыс Россияас абу нин, а водзын кӧ СССР кадӧ татшӧм серам бана петасыс вӧлі быд союзнӧй республикаын. Талун кежлӧ ме нӧшта гӧгӧрвоа, мый татшӧмыс Россияын сӧмын ӧти, Комиын. И миянлы тайӧн колӧ гордитчыны. Миян эм «Йӧлӧга» журнал, талун кежлӧ журнал, водзын со вӧлі газет, тайӧ тшӧтш зэв аслыспӧлӧс петас, том войтырлы сиӧм журнал. И бара жӧ колӧ пасйыны, мый, но, гежӧд республика, национальнӧй республика, кӧні эм татшӧм петасъясыс. Тадзи позьӧ сёрнитны и «Би кинь» йылысь, да, посни войтырлы журнал йылысь. Зэв мича, ёна серйӧдлӧм, да, мича серпасъяса. Зэв мывкыд енбиа гижӧдъяса. И буретш тайӧ газет-журналыс талун кежлӧ тайӧ, шуам, потан, кытысь позьӧ, ӧшмӧс, кытысь позьӧ мыйкӧ но босьтны тайӧ олӧм йылысь, коми культура йылысь став тӧдӧмлунсӧ. Коми йӧзӧдчан керкалӧн эм «Ордым» небӧгӧн вузасянін. Йӧзыс тшӧкыда сэтчӧ волывлӧны. Но сьӧмсӧ сійӧ оз вай, рӧскӧдыс вывті уна да. Владимир Уйба тшӧктіс регионса правительстволы видзӧдлыны, позяс-ӧ вичмӧдны вузасянінлы кутшӧмкӧ личӧд. Медводдзаысь 20 воӧн джудждӧдасны Печора ю. Та йылысь висьталіс республикаса юралысь. Сылӧн кывъяс серти, став удж кузя сёрнитчисны нин. Юсӧ кутасны джудждӧдны Бугаев сиктсянь кабель инӧдз. Много лет из-за обмеления реки возникают трудности в движении судов. Идут на завоз, зимний завоз в НАО, и топлива, и товаров, и также из НАО. Когда двигаются суда, то, в общем, из-за обмеления грузы приходится перевозить по единственной дороге. Это автомобильная дорога республиканского значения, проходит она в Усть-Цилемском муниципалитете. Ну и просто эта грунтовая дорога, она, естественно, не выдерживает нагрузки, особенно если вот были годы, когда было много дождей. По сути, эта дорога превращалась в непроездную дорогу для большегрузов. Использовались трактора, которые вытаскивали эти машины. И, конечно, дорога приходит в непригодное состояние. Кольӧм вося декабрын та серти юалӧм лэптісны Федерация Сӧветын. Ӧд ю кузя катеръяслы ветлынысӧ вывті нин сьӧкыд. Та серти республикалы шуисны отсавны да джудждӧдны юсӧ Чилимдін да Изьва районъясын. Принято решение по общему объёму дноуглубительных работ на Печоре. Этот объём составит 880 тысяч кубических метров. Это, ну, для начала это очень большой объём. Ну и кроме того, ещё по проекту распоряжения Росморречфлота на этот же год, на 2023 год, запланированы работы по увеличению гарантированной глубины судового хода на участке реки Печора от села Усть-Уса до города Нарьян-Мар. Это тоже очень тонкое или узкое место на реке Печора, где также за счёт обмеления тоже суда и баржи не могли проходить. Это позволит, ну, продлить, во-первых, период навигации, особенно тогда, когда идёт падение уровня воды в реке Печора. Думаю, что благодаря... Казьтыштам, буретш Печораті нюжалӧ Ненеч кытшсянь Комиӧ ва кузя туйыс, а сідзкӧ, та бӧрын грузъяс позяс новлӧдлыны мытшӧдъястӧг. А нӧшта прӧстмас Чилимдін районлӧн шӧр туйыс. Республикаса спорт министерство кутӧ аслас дӧзьӧр улын куим физкультура комплекс кыпӧдӧм. Кыдзи тыдовтчӧ, та серти эмӧсь мытшӧдъяс. Шуам, Мылдінын. Сэні подрядчик некымынысь нин кӧсйысьліс помавны стрӧйбасӧ. Спортивнӧй стрӧитчанінъяс видзӧдліс миян снимайтан котыр. Стрӧйбалӧн кӧртысь мыгӧрыс тыдалӧ нин. Стрӧитчан материалъяс куйлӧны орччӧн. Комплексыс дась 40 прӧчент вылӧ. Выль физкультура шӧрин юрсиктын босьтчисны кыпӧдны кольӧм во. Талун кежлӧ графикысь неуна кольччӧны. Село Объячево остро нуждается в... Та комплексыс зэв ёна колӧ Абъячойлы. Миян оз тырмыны залъяс вермасьӧм, волейбол, пызан вывса теннисысь ворсӧм могысь. Тайӧ сетас позянлун сӧвмӧдны спорт оз сӧмын юрсикт, но и район пасьтала. Талун Абъячойын сӧмын ӧти спорт комплекс. Выльас тӧрас нӧшта некымын секция: волейбол, мини-футбол, баскетбол, художественнӧй гимнастика. А медшӧрыс, мый Луздор районын позяс котыртны гырысь ордйысьӧмъяс. На сегодняшний день мы... Ӧні республикаса турниръяс ми вермам котыртны сӧмын ывлаын, а залӧ ставныс оз тӧрны, но комплекс помалӧм бӧрын миян лоас татшӧм позянлун. Регионса спорт министерствоын Абъячойса стрӧитчанін вӧсна оз майшасьны. Кутӧны лача, подрядчик ставсӧ помалас. Ставыс лючки и Ухта серти, сэні кыпӧдӧны вермасьысьяслы комплекс, а со Мылдін серти эмӧсь юалӧмъяс. Тані стрӧитчыны босьтчисны 20-ӧд воын. Кольӧм вося арӧ уджыс сувтіс. Подрядчик висьталӧ, стрӧитчан материалъяс ёна пӧ донсялісны, да и проектын тыдовтчисны мытшӧдъяс. К сожалению, на начальных этапах строительства... Стрӧитчӧм панӧм бӧрын тыдовтчисны мытшӧдъяс документъясын, ӧні ставыс лючки нин. Кутам лача, во помӧдз ставсӧ помаласны. Ыджыд зал эштӧдісны нин Микуньын, видзисны 106 миллион, кызвынсӧ сетіс федеральнӧй шӧрин, Кыпӧдісны сійӧс «Демография» нацпроект серти, корсисны тренеръясӧс, тайӧ пекничаын нин сійӧс восьтасны. Эжваса больничалӧн специалистъяс выль ног босьтчисны бурдӧдны юрвемлысь сӧнъяс. Сідз шусяна аневризма ӧні вермӧны бырӧдны выль микроскоп отсӧгӧн. Сійӧс ньӧбӧм могысь республика видзис 30 миллион. Кольӧм вежонӧ вӧчисны кык операция. Нёрпалысьяс ӧні бурдӧдчӧны, регыд найӧс лэдзасны гортас. Накӧд аддзысьліс Наталья Муравьёва. Как самочувствие у вас? Отлично. Голова не болит? Нет. Редко очень, как бы больше на вечер. Принимаю таблеточки. Всё прошло хорошо. Сегодня будем вас выписывать после снимка. Микуньысь Татьяна Цан Эжваса больничалӧн нейрохирургия юкӧнӧ воис вежон сайын, лёк висьӧмӧн, юр вем аневризма. А со талун нин дасьтысьӧ выписка кежлӧ. Ань медводдзаяс пӧвстын, кодлы вӧчисны операция выль ног. Висьтасьӧ, неуна поліс, но хирург ставсӧ гӧгӧрвоӧдіс. Олег Сергеевич сказал, что вот Олег Сергеевич висьталіс, со выль метод. Корисны кабинетӧ, висьталісны, кыдзи вӧчасны операциясӧ, да виччысисны менсьым кывкӧртӧд, ме согласитчи. Выль технология пӧртӧны микроскоп отсӧгӧн, мый ньӧбисны кольӧм во. Та могысь республика орччытіс матӧ 30 миллион шайт. Ӧні 15 операция пыдди мӧвпалӧны вӧчны вонас 50-ӧс. Выль ног морт этшаджык доймалӧ, операцияыс мунӧ кокньыдджыка. Водзын тайӧ вӧлі 3 часысь унджык, а ӧні ӧдва кӧ кык. И бурдӧ пациент ӧдйӧджык, вежонӧн. Чем менее травматичный метод операции, тем меньше Кымын этшаджык дойдалӧ мортсӧ операция дырйи, этшаджык и сьӧктӧдӧмыс. Вундавны кӧ аневризмаяс классическӧй методика серти, вӧлісны неврология серти лоӧмторъяс, и зэв тӧдчанаӧсь, а выль технология отсӧгӧн тайӧ оз ло. Юксьыны тӧдӧмлунъясӧн, микроскопӧн уджалӧмын да велӧдны Комиысь уджъёртъясӧс воліс Калининградысь нейрохирург Борис Фомин. Сылӧн дӧзьӧр улын вӧчисны кык операция, мый помасисны бура. Ӧні Эжваса больничалӧн эм содтӧд позянлунъяс, мед нӧшта бурджыка отсавны республикаса олысьяслы. Наталья Муравьёва, Ксения Мишарина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал, Эжва район. Ухтаса олысьяс элясьӧны керкаын веськӧдлан котыр гусьӧн вежлалӧм вылӧ. Та дырйи пӧ некодӧс эз юасьны. Та йылысь веськыд линия дырйи висьталіс регионса стройжилтехнадзорӧн веськӧдлысьлысь удж вӧчысь Ольга Микушева. Карса войтыр висьталӧны, та могысь найӧс эз чукӧртлыны да эз вӧзйыны гӧлӧсуйтны, но документас эм налӧн кырымпасыс. И татшӧм керкаыс дасысь нин унджык. Та серти профильнӧй ведомство котыртіс туясьӧм. Быд торкалӧм серти мыжаясӧс кыскасны кывкутӧмӧ. Ольга Микушева корис быд татшӧм лоӧмтор серти шыӧдчыны жилинспекцияӧ. Собрав вот все такие обращения, мы пересчитываем кворум. Ми ставсӧ выльысь арталам, аддзам кӧ, мый йӧзыс эз гӧлӧсуйтны, шыӧдчам сэсся погонаяс дорӧ. Бӧрас шыӧдчам ёрдӧ, медым гӧлӧсуйтӧмыслысь помшуӧмсӧ киритісны. Нӧшта Ольга Микушева казьтыштіс, мый ӧні би да ваысь рӧскодсӧ арталӧны выль ног. Водзті керкалысь ӧтув видзӧм ва да бисӧ лыддисны норматив серти, а кольӧм вося сентябрӧ видзӧдӧны, мый там гартлісны стрӧйбалӧн ӧтувъя счётчикъяс. Если вот в данном случае потребитель пишет, что Йӧзыс кӧ аддзӧны, мый нинӧм эз вежсьы, сідзкӧ, керкаын олысьяс та могысь эз чукӧртчывны да эз гӧлӧсуйтны, а сідзкӧ, налы воас сэсся корректировка. Ведомствоӧн веськӧдлысь тӧдчӧдіс, та дырйи кодлыкӧ ковмас вештысьны унджык, а кодлыкӧ этшаджык. Кыдзи тыдовтчӧ, бӧръя кадӧ республикаса войтыр тшӧкыда веськалӧны ылӧдчысьяслӧн налькйӧ да кольӧны сьӧмтӧг. Медым кыдзкӧ вежны та серти серпассӧ бурлань, погонаяс петісны рейдӧ. Дружинникъяскӧд ӧтувнас нӧшта ӧтчыдысь казьтыштісны сыктывкарса олысьяслы, кыдзи видзчысьны бӧбйӧдлысьясысь. Накӧд рейдӧ петаліс Татьяна Супряткина. Профилактические мероприятия. Уджалан лун помасис, а сідзкӧ, йӧзыс гортын нин шойччӧны, позьӧ та кадӧн и висьтасьны ылӧдчысьяс йылысь. Что движет? Ну, наверное, желание. Мыйла ме отсавны петі полициялы? Окота вӧчны мыйкӧ бур тор, видлыны ачымӧс выльторйын. Ӧні колӧ йӧзлы ёна гӧгӧрвоӧдны, мый оз позь мошенникъяскӧд сёрнитны, оз позь накӧд нинӧм йылысь сёрнитчыны. А йӧз вунӧдӧны татшӧм ӧлӧдӧмъяс йылысь. Иван Буров, студент, велӧдчӧ агропромышленнӧй техникумын, петіс рейдӧ тшӧтш. В дружине я совсем недавно, около месяца. Дружинаын ме неважӧн на, тӧлысь гӧгӧр, кӧсъя отсасьны йӧзлы да погонаяслы. Михаил Кудрявцев юксьӧ ас йывсьыс историяӧн, мый сыкӧд лоис неважӧн, чуть тӧкӧ сьӧмсӧ эз вошты. Во-первых, там они сразу просили карту, номер карты. Пыр жӧ кутісны корны менсьым карта номер. Сэсся вуджӧдӧй пӧ сьӧм, а бергӧдчас кык пӧв унджык. Гӧгӧрвои, ылӧдлӧны, а инді кӧ номер, став сьӧмыс налы муніс пыр жӧ. Дружинникыс Комиын 380 морт. Сменаысь налы вештӧны 230 шайт, а войся сменаысь 100 шайт вылӧ унджык. Та кындзи вежоннас ӧтчыд позьӧ дон босьттӧг ветлыны бассейнӧ, сетсьӧ содтӧд 10 лун отпуск дорӧ. Видлалӧны нӧшта личӧдъяс юралысьлӧн тшӧктӧм серти. Дружинникӧн вермас лоны быдӧн, кодлы 18 арӧс эм нин. Физподготовка всё-таки желательна, потому что иногда побегать приходится. Колӧ и физическӧй дасьлун, ӧд уджавны ковмӧ уна, весиг котравны ковмылӧ и подӧн ветлыны колӧ уна, колӧ бур дзоньвидзалун сідзкӧ. Дружинникъяс во заводитчӧмсянь отсасьӧны. Дежуритісны Выль вося войӧ Стефановскӧй площадь вылын, Рӧштвоса купайтчигӧн, а ӧні отсасьӧны ылӧдчысьяскӧд тышын, юӧртӧны йӧзӧс. Татьяна Супряткина, Анна Зубарева, Северин Арп, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Республикаса войтырӧн дасьтӧм социальнӧй реклама регыд позяс аддзыны карса уличьяс, ӧтуввез да миян эфирысь. Комиын котыртісны социальнӧй рекламаысь «Добро вместе» конкурс. Проектъяс вӧзйис матӧ 80 морт. Шӧр темаяс: патриотизм, семьяын лада олӧм да дзоньвидзалун. Коді лоис вермысьӧн, тӧдмаліс Алёна Терентьева. Социальнӧй реклама мед пыр жӧ казялісны, мед кыпӧдіс лов шыяс. И сэк жӧ кокни да гӧгӧрвоана мед вӧлі. Миян странаын тайӧ выльтор на, Комиын оз на тырмы. А вы знаете, о чём молчат ваши дети? Та вӧсна шуисны мӧдысь нуӧдны социальнӧй рекламалысь конкурс Питирим Сорокин нима СГУ-ысь «Рассвет» клублӧн отсӧгӧн. Для меня спорт — это желание развиваться, становиться лучше. Роликыс босьтіс медводдза места 18 арӧсӧдз авторъяс пиын. Максим Изюров шуӧ: сьӧкыдлуныс эз вӧв, монтаж — тайӧ радейтана удж, и водзӧ кӧсйӧ уджавны социальнӧй рекламаын. Я занимаюсь медиа в целом, это фото и видео. Ме вӧча фото да видео вит во, кӧсъя лоны бур фотографӧн, видеографӧн либӧ кинографӧн. Конкурс вылӧ республикаса олысьяс ыстісны 80 удж. Уналаысь: Сыктывкар, Печора, Инта, Воркута, Мылдін, Луздор, Кӧрткерӧс, Удора, Емдін районъяс. На лыдын доброволечьяс йылысь сьӧлӧм вӧрзьӧдана ролик. Снимайтісны юркарса лицейын велӧдчысьяс. Мукӧдыс чуксалӧны видзны традицияяс да не вунӧдны асланым вужъяс йылысь. Збыль патриотизм — зэв сердца школьникъяслӧн уджын. Потому что русский я по духу. Потому что Русь — моя земля. Потому что мать моя славянка и меня в России родила. Потому что здесь мой дом и школа. Дед, отец и все мои друзья. Висьталӧны семья, чужан му, традицияяс, дзоньвидза олас ног йылысь. Конкурсантъяс волісны мастер-классъяс вылӧ, тӧдмалісны социальнӧй рекламалысь гусяторъяс. Искусствояс колледжысь студентъяслӧн чужис плакат мӧвп, мый мортлӧн дзоньвидзалун абу мичлун стандартъясын. То здоровье — это прежде всего. Дзоньвидзалун — тайӧ медводз гармония, туша да лов вӧсна ӧтмында тӧжд. Тшӧкыда вӧчӧны стереотип моз, и модаыс сы бӧрся вӧтчӧ. Жюриын Минцифры, некоммерческӧй учреждениеяс петкӧдлысьяс, маркетинг да дизайнын профессионалъяс. Выбирать, конечно, сложно. И, конечно, оценка социальной рекламы, что ни говори, дело. Социальнӧй рекламасӧ, дерт, донъялӧны ас ногӧн, кӧть кутшӧм профессионалъяс эз вӧвны. Социальнӧй реклама вӧрзьӧдӧ сьӧлӧм да лов. И кодлы кытчӧ инмас, сідзи и донъялас. Рекламалӧн тайӧ и могыс — вӧрзьӧдны лов шыяс. Бӧрйыны уна лыда уджысь абу кокни, став уджыс вылыс тшупӧдын, пасйисны экспертъяс. Невозможно не поддержать такие инициативы. Быть колӧ отсавны, министерство вӧзйӧ, медым том йӧзлысь уджъяс аддзасны йӧзыс медиаэкранъяс вылын да телевидениеын. «Добро вместе» конкурс лоас таво. Котыртысьяс тӧчмӧдӧны техническӧй корӧмъяс. Шуам, визуальнӧй реклама колӧ вӧчны горизонтальнӧй форматын, телевидениелы бур качествоын. Алёна Терентьева, Ольга Коняева, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. А ӧні висьталам республикаын поводдя йылысь. Воркутаын, Интаын да Усинскын кадысь кадӧ усяс лым. Температураыс 7 градус кӧдзыд. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын лымъялыштас. Печораын 7 градус кӧдзыд. Вуктылын 8 градус кӧдзыд. Чилимдінын 5 градус кӧдзыд. Ухтаын, Косланын да Мылдінын неуна усяс лым. Косланын 5 градус кӧдзыд. Ухтаын да Мылдінын 8 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын, Абъячойын да Сыктывкарын кадысь кадӧ лымъялас. Кулӧмдінын 7 градус кӧдзыд. Абъячойын да Сыктывкарын 6 градус кӧдзыд. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.